Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. À La Réunion, nana bonpé ti vagabon, na pi papa, na pi momon. I mèt dsi zot, i son dé marmay, i apèl Gustave é Ti Léon. I vien domann aou, mamzèl Thérèse, lès ton marmay i krèz, alor lès pa lanm koulé. Oui, mamzèl. Eh ben, on est toujours sur la route des Makes, du côté du sud, hein, Saint-Louis. Ensuite les Makes. Et là, on va arriver dans un instant là-haut, la forêt des Makes, où nous attend Calix et sa bande. On sait pas qui ça, mais sera là. Et après, on va cuisiner, on va aller faire un pique-nique dans la forêt des Makes. On est bon ? OK, d'abord. Alé, lé parti. Zot i domann pa la sharité, lé bien tro jenn pou travay. La mizèr, la mizèr lé for. Le papa, li na toujour tor. Mon mari nana dé fanm, mamzèl Thérèse rès son métrès, li larg amoin la kaz èk dé zanfan. Mon mari nana dé fanm, fé oubli ali son dé marmay, i apèl Gustave èk Ti Léon. I vien domann aou, mamzèl Thérèse, lès ton marmay i krèz, alor lès pa lanm koulé. Oui, mamzèl Thérèse, mi di aou, zot papa la oublié, ke moin mi gingn travay. Eh ben, nous voilà en ville des Makes, un petit village un petit peu bucolique. Oui, comme ça on dit, hein, bucolique. Et on va traverser la ville pour aller dans la forêt des Makes. Ensuite, il paraît que c'est magnifique. Et là, je sais plus s'il faut monter ou descendre. Ben, on va monter, hein, de toute façon, hein. Ah ben oui, on monte. Il y a même un petit PMU, il y a même une école. Ben, il y a tout ici, la forêt des Makes. Il y a même un petit chez Ferrer, un petit libre-service, un petit machin. Et ça, c'est quoi ? Et là, on passe où ? Ah ouais, non, sens interdit là, vaut mieux passer par ici. Et on a même des bus roses. Regarde, des bus roses Alternéo. Voilà. Des bus en poupée, pour poupée Barbie. Tiens, voilà, ça, c'est l'arrêt de bus des Makes. Hein ? Et il faut pas filmer parce qu'on a des amoureux là. Et là, on attaque la forêt des Makes. Voilà, on est dans la forêt des Makes. Li vien domann aou, mamzèl Thérèse, lès ton marmay i krèz, alor lès pa lanm koulé. Oui, mamzèl Thérèse, mi di aou, zot papa la oublié, ke moin mi gingn travay. Li vien domann aou, mamzèl Thérèse, lès ton marmay i krèz, alor lès pa lanm koulé. Na moun ? Hop, é ! Rant, rant. Ou lé sir, nou lé pa la kaz domoun, nou, la ? Non, domoun mèm, domoun nou koné. Domoun mi koné ? La port lé ouvèr, vien, oh. Ah, oté mèk, kosa sa ? Eh ben, sé koi ti kabann la ? Sé le kabann o fon di zardin ? Bin, ma lou é kabann pou la zourné. Bonjour Calix, koman i lé ? Bonjour Jean-Claude, sa va, sa va ? É, nou lé o Mak la alor ? Bin, la, la rout dé Mak, nou na la fenèt dé Mak anlèr. Wé, wé. Kan ou rouv ali, ou oi Silaos dan lo fon. Ah bon ? Kol Taybit a gosh, Gran Bénar. An tou ka, nou la roulé pou ariv ziska isi, in ? Bin, nou pa ariv Piton dé Nèz, ou lé ankor loin ou la. Lé ankor loin alor, in ? Mé na d'moun isi. Sé kisa ? Bonjour, bonjour. Salut Jean-Claude. Sa va ? Wé, alor, dèk ou ariv konmsa, ou té mèt a... Ah, bin, sa m'okip. Ah, sa t'okip alor. In, dakor. Bonjour. Bonjour. Eh, mé sé koi sé ti flèr si lo koin gosh de lorèy droit la ? Oui, sé mon ti garson. Ah, dakor, alor. In ti flèr si lo koin droit de lorèy gosh. In ? An tou ka, nou kuizine la zordi la. Bin, in ti pé la kuizine. In ti pé la kuizine ? Bin. Wé. Ébin, nou voila o Mak avèk Calix. Calix, bonjour. Bonjour Jean-Claude. Eh, nou la fine arivé, nou la fine di bonjour, nou la redi bonjour. Oui, nou la redi bonjour. Parske ou koné konm nou dan la télé, nou èm di bonjour bonpé nou, in. Nou lé poli. Ah, nou lé poli, nou di bonjour lo matin, bonjour lo midi, bonjour lo soir osi, bonsoir lo soir, in. Bonsoir lo soir. Zis pou di anou in ti kou, kosa ou sa fé zordi konm kuizine la ? Zordi nou na dé troi invité. Épi la kuizine, bon, la ou lé dan lo sid, wé, é nou va fé in ti zafèr, ma zamé fé la, a Piment TV. Wé. Nora brèd maniok èk poulé fimé. Brèd maniok èk poulé fimé ? Poulé fimé, in. É apré, nana pom anlèr, pom anlèr, bin, ma la tir sa Piment TV mèm. Ah, in. Dakor, koi ankor ? Voila, wé, wé. Donk, ma la mèt dan la tèr, la pousé, la lé bon, nou di nou va fé in kari. Ah, in. Ma fé avèk sosis fimé. Wé. Ansuit, na in ti bout sanglié, wé, fé roti. É apré, lot, sé, bin, sosis avèk sa. Épi nou va fé in rougay tomat arbis. Wé, wé. Rienk sa, mèm si la rout dé Mak la. Par kont, néna in afèr ou la pa di amoin, ma la vi talèr la, in. Ou la parti la pèsh yèr soir, trap zourit ou koi ? Bin, néna in ti sivé zourit, ma té vé fé, wé, si apré, fine vi sa, ma fine vi sa, ma mèt té aba. Ou koné, ou yèm zourit. Ah, sivé zourit, sa lé bon sa. Épi in ti sivé zourit an piknik. Kisa i fé sa ? Oui, voila. Zénéralman, kan i di an piknik la, in, i fé rougay sosis, voila, fé in zanbrokal, in zariko rouz, in roti. La, nou sanz in ti pé, nou kas in ti pé lé kod du piknik. Sort in ti pé lordinèr. Voila, in. Épi landroi lé manifik isi. Manifik. Le Mak, sé in landroi ousa lé jan i koné pa tro, tro bien isi a La Rényon, parske i fo shomin pou monté, in, i fo, na la rout, in. D'ayèr, nou la fé pa mal de rout, in. Oui, oui. Mé apré, kan ou ariv isi, lo péizaz, lé gayar, lé manifik, in. Ou na in koté, si ou mont la fenèt, konm mi di aou, ou na Piton dé Nèz, ou na tout la shèn de montagn, le Gran Bénar, le Ti Bénar, wé, kol Taybit, avèk lé troi doi anlèr, voila, dèrièr na Mafat, in, in, é Marla. Voila. In, in. Bon, mé Calix, bin, lé pré pou la fé la kuizine, alor, nou fé la kuizine, alor. Mé la, sa démar in ti kari, in, ou vien, ou va filmé, mé bon, mi di aou le démaraz, mi sa fé. Omoin konmsa, demoun i koné koman fé sa an piknik, voila. Parske ou lé ékipé, ou, in, la, dot kamion la, nou la amenn in gro sitèrn dolo, in, épi apré, la-o, ou amenn out fé, ou amenn out marmit, ou amenn tout, lé ékipé, ou koi ? Lé ékipé, bin, sé kuizine anbilan, i apèl sa. Kuizine anbilan. In, dakor, alor. Bin. Mé bon, OK, bin, nou, sa va, alor. Alon, alon, alon. Gardé, nou fé in kari. Marsh èk out lo, marsh èk tout, wé. Ah, marsh èk mon bann sitèrn, tout, moin. Bin. Pèrd pa lo tan. Pèrd pa lo tan. É la, kosa néna dsi lo fé la ? La, nana in koté sosis. Sosis. Lot koté, ou oir, té la, sé tomat arbis, fé bouyir, pou anlèv la po, pou krazé, fé rougay. Voila. Épi ladan ? Ladan, nana roti sanglié. Wé. In, épi la, sé lo zourit. Ba, sé lo zourit, bin. Dakor, alor, OK. In ? Bin, lé bon la, OK. Mi sa démar brèd maniok. Mé bon. Ton kouto i koup bien, in ? In. La fité avan. É dopi se matin, tout sé zoignon la, in ? Ah, ils m'ont mis de corvée, alors. Ah, ouais, ouais. T'as mis aux oignons. La, ou sa démar brèd maniok ? Bin, mi fé revnir lo poulé, la. Wé, wé. In ? Lo poulé fimé, la, in ? Bin, poulé fimé, brèd maniok, la, i fo mèt de luil, in. Ah bon ? Sé in afèr, li lé sèk. In, in. Zénéralman, bin, la, i fé sa avèk boukané, trik konmsa. Wé. Mé la, konm néna i manz pa pork. In, in. Madam Jean-Claude, i manz pa pork. Wé, wé. Bin, in, in. Donk, ma fé poulé fimé. Mé avèk pork, sé pork ki grès in pé. Ah bon, dakor. É la, out ti fé lé gayar, sa, parske sé in fé ésprè pou kanping, sa, parske sé in fé a gaz, ou mèt in tol tout otour. In tol tout otour, moin, mi pèrd pa. Sa, sé lo brèd maniok. Ah, lo brèd maniok, ou fine pilé tout, in ? Fine pilé tout. Wé. Konmsa, fé revnir la viann. Voilà. La viann dedan. Ouais. Voilà. Bonjour. Bonjour. Dé mèr la sort, sa i étinn télé mintnan, in. É la, la, mi fé kui sa bien. Lé bon in ti pé la, in. Bin. Lé pa tro konpliké fé in brèd maniok konmsa, in. Non, brèd maniok la, le sèl truk, i fo li lé bien kui. Ouais, ouais. I fo li lé bien kui, i fo li fonn. Sa nou di zépinar La Rényon, sa. Ah. Bin. Sa sé di sitron salé. In, sa sé pou mèt ousa ? Ah, sa, fo demandé o shèf. Ah bon ? Ah, a mon avi, sa, i mèt pa dan kari, sa. In ? Sé koi in afèr avèk sa, non ? Fé la sos. Fé la sos sitron salé ? La sos sitron avèk tomat arbis la. Ah, dakor. Pimanté. Ah. Ouais. La, sa razout zoignon ? Zoignon. Zoignon, mi mèt, La, pou sa, lavé pilé dan lay, dan pilon la. Parske nou na in ti pilon de piknik, tout, tout. Ah oui, sa sé in ti pilon pou piknik, tout sa. In ti bouké garni, anfin, bouké de tin, koi, in bouké garni. É pi la, donk, lay avèk zinzanm. Zinzanm. Lay. Ouais. Apré sa, mèt poiv avèk tilani. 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 Sé koi tilani la ? Morisien i di tilani. Ah, ou osi, fine komans arivé parèy banna la, tilani ? Bin, télévizion, le tèrm koméla, sé tilani. Ouais. Sa, ou vien sa di. Sa, lé tré bon dan le brèd maniok, sa. Ouais. Si ou na dé fèy kaloupilé. Sa, sé long, in ? Laba, Moris i di tilani. Ouais. In ti pé de poiv avèk, in. É de sèl, ou pa mèt parske le poulé fimé lé déza salé. Mi vé razout in ti pé, mé ma oir apré. A oir apré, in ? A la fin. Mé bon. La, ou la mèt dé tomat dedan, fé in ti kari. Non, mé sa la, bin, tomat arbis o milié. In tomat arbis o milié ? Bin. Dakor. Sa fé tomat. I tir la po é pi la, an plin milié konmsa. Voilà. I donn in ti pé le koté, voilà, in ti pé èg, in ? Voilà. Voilà. La. É lontan, dan brèd maniok, té mèt piman la fars, piman konfi, tousa. In, sété pou le ti koté in pé èg mèm osi. Piman konfi. Oui, é pi in mang salé. In mang salé osi. Morso mang salé, konm brèd sonz. Ah ouais, ah ouais. Brèd sonz osi, bin. Éfèktivman. La mi larg maniok, le brèd. Tout suit konmsa, in, i pèrd pa tro le tan, tout va kui avèk alor, in. Sa, tout kui avèk, apré, ou rousi a la fin ankor. Ah ouais, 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 in, dakor. É bann malgash, i fé sa koman zot, in ? Ravtout. Ravtout. In ? Donk, sof ke bann malgash laba, banna i fé sa avèk in ti pé plis an likid, alor ke nou, mi èm pa an likid, sèk, in. Mi fé sèk. Ah, kréol la touzour èm sa in ti pé plis sèk, in. Bin, rédui, rédui, rédui. Fé rédui ali, in. Bin. Voilà. Mé la, ou na plis la viann ke brèd maniok, ou la, non ? É brèd maniok la, lé konm korn lapin, lé rar. Lé rar koméla. Ouais. Ah. Pi fo préparé, fo pilé. Ouais, fo pilé. Dakor. Parske an plis, yèr soir, mi navé in kamarad la arivé, i sort an Frans. Ah. Ah, bin, mi èksplik pa ou. La, pandan ou koz èk out kamarad, tann pil out brèd maniok. Non, la pi pilé, la pi pilé, oui. La pil gran matin. In, la pil gran matin, non, pa èksplikasion, la pil dot shoz. In ? Tann fon la gorz. Tann fon la gorz. In, é la, ou mèt in ti pé dolo, épi la, ou sa mouy ali in pé. Parske li fé pa tro dolo, non ? La, mi sa mèt dolo pou kui ali konmsa, la. Ouais, ouais, sa fé kui ali konmsa, alor. In ? Ah ouais. Safran, i mèt pa, in. Mèt pa safran, la. Non, sé lasasin. Sé lasasin. La mi noy ali, mi lès ali kui. Le brèd maniok avèk le viann, i mélanz. Apré, kan i pli dolo, nou fé rédui, la nou mèt atèr. Alé, bon, alor, OK. Bin voilà. Bon, OK, alor. An éfé. Alex, la, pou mèt koi, la, i fo koupé mintnan ? Bin, la, ou koné, moin, mi kraz lay d'abitid avèk mon gro sab. In. Mé konm Jean-Claude i fé la konmsa, moin konmsa, lé inpékab pou moin. In. Bin, Jean-Claude, pou lé kèr konmsa, koi. OK, mé i fo le kouto i koup bien, épi apré i fo labitié sa, parske la i pas pa le doi, non ? Mé ou labitié, ou. In, parske vi le kou d'kouto la, on diré ou la fé sa tout out vi, in ? Prèsk. Ouais, une bonne partie. Une bonne partie. In. É la kuizine, sé vréman out dada ? Ou èm sa ? J'aime bien, oui. Ba ouais. In. É plito kuizinié du dimansh oubien kuizinié tou lé zour ? Ah, pa tou lé. Non, sé in réstoratèr. Non, sé in réstoratèr. Ah, dakor, falé dir. Mé d'apré le kou d'kouto, in, on sait tout de suite que c'est un restaurateur, in. Ah, é pi tou lé zour. Pi tou lé zour mintnan. In ? É la spésialité dan out réstoran, sé koi ? Il y a pas réellement. Il y a pas réellement de spécialité. On venait chez toi pour manger quoi ? Ou on vient encore chez toi, ou bien Ah non, non, plus maintenant. Maintenant, hein, mais quand on venait chez toi, on venait chez toi pour manger quoi ? Ça dépendait, parce que c'était au plat du jour, alors, donc c'était la diversité quand même. Ah ouais ? Et une cuisine plutôt de quelle région ? Oh, un peu tout. Un peu de tout ? Oui. Ah bon, d'accord. Donc une cuisine du monde alors. Voilà, hein ? Non, plutôt française quand même. Plutôt française, voilà. Ouais, ouais. Hein ? Et le restaurant, c'est à quel endroit, là ? Mayotte. Le dernier, Mayotte, là. Le dernier à Mayotte. Le dernier à Mayotte, là ? Oui. Ah ouais. À la Petite-Terre, Grande-Terre ? Grande-Terre. Grande-Terre. Ok. Et là-bas, on coupe l'ail aussi, alors ? On pile pas ? Mais ça dépend de pourquoi. Alors, il paraît que quand on pile, on libère les arômes, et quand on coupe, on stresse le produit. C'est pas vrai, ça, non ? C'est pas un grand cuisinier comme toi qui va me dire des trucs comme ça, non ? Oh, grand cuisinier. Hein ? Ils ont lu ça sur YouTube, ça, hein ? Des trucs comme ça, hein ? Je suis pas un grand cuisinier. Hein. Ah. Mais il faut du temps pour les couper, toutes ces ails-là, maintenant. On va bien voir. Oh, ça devrait pas être trop long quand même. Oui. On vient de finir les oignons, là. Ah ben oui, j'ai vu tous les oignons que t'as fait. Bon, je te laisse avec ton ail, moi, alors, hein. Ça, c'est le pomme en l'air, hein. La pom anlèr. Ouais. I fo tir la po la dsi konmsa, in. Wé. Ah ouais, konmsa, pran in kouto. Hein ? Pran in kouto, mi grat ali. C'est du jardin. La, konmsa. Ah, c'est du jardin, ça ? Mèm si ou éplis ali in ti pé, oui. Ah ouais ? À la maison. Mèm si ou éplis ali in ti pé konmsa, rien, Isabelle. Ah, hein. Je finis juste... D'accord. Et donc ça, c'est le pomme en l'air. Sa sé le pom anlèr, li, ouais, liane, li mont anlèr. Ouais, ouais. Pomdetèr, li dan la tèr. Ouais. Et ben là, ils appellent ça aussi hoffe. Hoffe. Ouais, ouais. Hein, hein. En anglais ou quoi ? Non, hoffe, hein. O F. Vous connaissez pas, moi, ils appellent ça hoffe. Et vous connaissez que pomme en l'air a été inventé dans quelle période ? Non. C'était pendant la Deuxième Guerre mondiale, parce qu'en fait, dans la Deuxième Guerre mondiale, là, hein, et ils en avaient, vu que les pommes de terre pouvaient pas se conserver avec les soldats. Parce que les pommes de terre ont une durée de vie de quoi, 15 jours maximum, d'accord, peut-être 3 semaines, alors que celui-là, lorsqu'il est cueilli, ben, il peut rester même jusqu'à 2 mois. Il y en a un à la maison depuis un mois. Et beaucoup plus solide. Voilà, donc c'est pour ça que les militaires prenaient ça dans leur sac. Oui, presque pareil. D'accord. Ils partaient en guerre avec ça. Et donc, ils avaient de quoi manger ensuite dans les tranchées. Ah, ok. Voilà. Toute la petite histoire. Wé, maniok, li gonfl apré, in. Ouais. Ou oi, li ti pé konmsa. Mé apré, kan ou fé kui, li gonfl in ti pé. Li na randman, la. Na randman. Konm di lo kréol. Hein. Li rann bien. Ah, zèt lo, in, pou lo zourit, in. Zèt lo, normalman, mi zèt pa dlo, moin. Wé. Mi pran dlo, mi fé, mi sa fé kui avèk. Wé. É la, konm li na ankor son zié pou tiré. Son bèk. Son bèk. Sé, wé, sa i refroidi. Wé, apré, ou anlèv la bèk dedan, in. Apré, ou anlèv la bèk. Lé bon, la. Ok. Sa, sé lo sosis k'ou fé kui avèk lo pom anlèr, alor. Bin, pa salé, bon. Pa salé, la ? Bin. D'accord. Mi vé pli bouzé. Déor i fé tro fré. C'est une descente qui est toute. Oui. Sé lé Mak, sé répité pou èt la méyèr désant de lil. Au VTT ? Au VTT. Après, sinon, il y a descente à Maïdo. À Maïdo, il y a un autre endroit, Benoît. Fé koul in ti pé kafé, gouy in pé ton kalbas, lo tan i pas. Pou tèr Raoul Gaté, kashèt pa moin ton figir. Moin, moin, mi vé pa, mi vé pa lévé. Sa mèt anou an konzé, débrouy, ou na résté. Pom anlèr. Pom anlèr, in. Donk apré, sa koup lo pom anlèr, sa mèt dedan, épi sa kui tout sa avèk lo pom anlèr. In ? Sa va manièr tout li mèm, in. Wé. Sa, i fo bien, bien fé kui sa. Sa kui li mèm, la, in. Sèk, lé grouté prèsk. Wé, wé. Ou rajout kan mèm in pé dlo, alor, in, parske i fo vréman li lé bien kui, in. Sa, i fo bien fé kui sa, sinon... Lé pa bon, sinon. Rajout in ti pé d'luil. In ti pé d'luil dan out sosis, in. Tiens, on boit, viens, prends ça. Gréné, gréné, la pli si la kaz an tol, moin si ton zépol, mi vé pli bouzé. Bouge pas. Loraz i pé pété. Déor i fé tro fré. Sa fé frit in pé pom anlèr la. Ah, on va mettre un petit peu le thym dedans et on fait cuire ça dans votre, dans mon saucisse. Dans le saucisse, hein. Bon, et la fumée donne pas qu'il a, hein. Ah, ben, aswar mi va pi klèr, moin. Aswar va pi klèr, hein. Ah, sa, moin, Jean-Claude. Ouais, ouais. Moin, Jean-Claude, moin, Jean-Claude. Fé frit in pé. Ouais. Fo mèt son zépis, poiv, zoignon, lay. Et là, on pense qu'il va cuire, là, comme ça, là ? Hein ? Il va cuire, hein ? La, mi fé frit in pé. Frit in pé avec le saucisse, comme ça, là. Ouais, mi noy dolo. Ah, d'accord, là. Il va cuire avec l'eau après, hein ? Ouais. Koman i lé ? Na kamarad dan shomin isi, hein ? Oh, demoun i koné amoin dolo partou. Mé demoun i gard télé, i gard Piment TV, bien sûr. Moin la parti Auchan laba. Ouais. Moin, bann marmay, bann zèn marmay, mi koné pa zot ditou. Ah. Monsieur Calix, mi di pa, zot i kri amoin, monsieur. Ah. Moin Calix mèm, ben. Bon, mèm zèn marmay i gard Piment TV konm la gard la kuizine, hein. Marmay, ben. Konm koi, na mèm dé zèn, mintnan, i intérès dan la kuizine, hein. Oui. É marmay i di amoin konmsa, di té, èl di, ah oui, danzéré, ouais. Zèn marmay 20 an. Ah bon ? Ben, li danzéré, fé la kuizine, hein. Mé di pa tro for. Mé lé gayar, parske bann zèn marmay i komans fé la kuizine mintnan. Ben. Calix, kosa ou razout la ? In ti pé zoignon. Oui, koulèr. Konmsa, mèt son zépis, moin la. Ouais. É de lay koupé an ti morso. De lay, ben. Hein ? Ah oui, bien koupé konm pom de tèr. Ah ouais, ouais. La, apré, mi mèt in pé poiv. Non, mais c'est de la folie, hein. Salut Bernard, comment tu vas ? Je vais bien. Ça va ? Mais alors, ça fait un moment qu'on tourne, hein. Ah bon ? On est parti à 6, on est parti à 6 heures ce matin. 6 heures ? Ouais. Oh là là, il y a longtemps que tu tournes alors. On a été tourner à Saint-Joseph, on a dit non, c'est pas la bonne route. Et Saint-Joseph ? Vincendo. À mon avis, tu connais plus Madagascar que La Réunion, toi, hein ? Non, mais j'ai un bon GPS, Monique. Ah ouais, c'est toi, GPS ? Bonjour, Monique. Bonjour. Ça va bien ? Ça va très bien. Ah, voilà. Bon, ben, on va manger, on va boire un petit coup, d'accord ? Ouais, déjà. Ouais, écoute, t'es fatigué, Bernard. Déjà, attends, je vais saluer tout le monde. Oui. Bonjour. Koman i lé ? Lé la. Hein, ah, ou sé ki ? Moin i apèl Fabrice. Fabrice, é ou abit ousa, ou ? Lé Makes mèm. Ou abit lé Makes, isi ? Ouais. Ah bon, dakor alor. É si ou voi pa kèl moun i vien pikniké konmsa de tan zan tan ? Ah ben la, le dimansh, isi, lé toultan néna moun. Sé vréman landroi ousa i vien pikniké isi, de moun isi ? Ben, le dimansh, sé sirtou an été, la, livèr i komans rantré la, in ti pé moin, mé sinon sa va. Mé le tan lé bo zordi mèm. Ah, zordi, le tan lé bo, na in bo solèy, hein. Hein, lé rar konmsa an ivèr ke le tan lé bo ? I fé, plito an été, la pli i tonm lapré-midi. Ah bon, la, cet après-midi, nora pa la pli la, ou la pli ? Mi pans pa la, le solèy lé bon la. Solèy lé bon alor, hein ? Le tan i pé kouvèr in ti pé talèr. É kan ou abit lé Makes isi anlèr la, ou lé kan mèm asé loin de la vil la, hein ? D'abitid, kosa ou fé konmsa, konm aktivité, konmsa, néna isi ? Fé in pé vélo ? Eh ben, le dimansh, Platane, lé bien animé. Platane, sé ousa sa ? Sé la foré la ? Ben, sé lot koté, par rapor a sa, nou lé su lot koté laba. Ouais, ouais. Mé apré, néna in ta santié, fé in ti pé randoné, la marsh, tousa. Ah ouais, dakor alor. É la vil, néna kèk shoz oubien lé in pé mor le dimansh, le week-end konmsa ? É la vil anba, pa tro gran shoz. Donk, ou fé désann anba, alé Saint-Louis. Désann anba, Saint-Pierre. Sé la fami. Ah bon, dakor alor, OK. Hein, ben, OK, lé gayar alor. É de tan zan tan, ou mont in ti pé pou pikniké in pé isi anlèr osi ? Ben, sa mèm plito su Platane, lot koté laba, hein. Ouais, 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 ouais. An fami, ouais. Dakor alor. É lèr lé pir isi, i rèspir bien. Ah oui, i fé bo isi. Ouais. Bon, OK, alor, ben, nou artrouv in instan la. OK, pa de problèm. É lé pratik koméla isi, parske Calix i apèl aou, i di aou, amenn zirof. Ben. Hein ? É parske, hein, Calix ? Ah oui, avèk sa mèm. Hein ? Ali i kal kiosk la dopi 4 èr di matin pou moin. Ah bon ? Ouais. Dakor, donk lé pratik d'avoir kèlkin i abit isi, hein. Li trap in biyé 100 euro, li mèt la dsi, pèrsone i tous pa. Ah, é, di Calix, arèt in ti pé, non ? Li lé in pé mor, tienbo ali, hein ? Non, mé rézèrv le kiosk pou li, rann ali sèrvis, ben. Rézèrv le kiosk, li mèt pa in biyé 100 euro. Non, rann ali sèrvis. In biyé 100 euro, hein ? In biyé 100 euro, ben. Alor, ou lé in pasioné de vélo cross ou non ? Koman i apèl sa, vélo cross oubien VTT ? DH. Kosa i lé sa ankor ? An anglé i di downhill. É, an anglé i di downhill, sa. Downhill. Sa mèm. Downhill ? Mountain bike. Mountain bike ? Ah, dakor, alor. É sa, ou i èm sa, ou ? Ouais. Mé danzéré, zafèr la. Ben, si ou sava an aksidan, koman i fé ? Ben, si le gars pa fé rien osi. Hein ? Si mi shap. Marmay la, marmay koz anglé. Ah bon ? Ah ouais. An anglé, ouais. Ah, it's a beautiful country, Makes. Yes. Hein ? Is quoi ? Is beautiful. Is good. Ah, ah. OK, alor, té, mi lès azot bat zot karé dan zot délir, hein, lé bon. Hein, mé fé pa tro d'aksidan, hein, parske, é la, kosa la arivé la, i vien fé vélo isi, apré, i pèrs la rou. Bah oui, kosa sa sa, pass. Eh, ou koné in Morisien i apèl Gary Victor ? Non. Ben, néna in morso dèrnièrman i apèl Ponpé. Ponpé ! Ponpé, ponpé. É kosa i ariv zot rou la ? La pèrsé. Ben, la pèrsé. La pèrsé ? La trap in morso rasine. Ah, trap in morso rasine. Ben. Parske isi, dan lé Makes, néna la rasine. Bah oui. Ah, lé bon, alor, OK. Bon, mé mi lès azot, in, savoir. Atann, atann, soi-dizan son rou na slim, lé révolisionèr, i pèrs pa zamé, gard le rou. Sa, kosa, in rou la, konmsa ? Gala slim. Sé in rou slim ? É sé koi sa, in rou slim la ? In likid révolisionèr. Soi-dizan, la. Soi-dizan, ah, ki fé pa éfé ditou. I fé pa éfé ditou ? Arèt ponpé, sèt. Té trap lot shanm, mèt dedan, gèt la, i pèrs ankor, koi. Té, mé la, sé zot, moin, an fèt, zot shanm ayèr, in. Voilà, in. Tank zot i fim rienk la, lé sort dan la shanm la, lé bon, in. Fim pa ot shoz, lé bon ? Li tien bien, i marsh bien. La fine kol la rou la, koi. Non. Gard son soi-dizan slim révolisionèr, in. Sa, sé son slim révolisionèr. É i kol vréman out slim révolisionèr, in. Fo lès séshé. Fo lès séshé. Ébin, alor, bin, bann konkiran la fine pas dovan ou la, lo tan ou lès séshé la. Ah, oui. In, sé pa in trik pou fé la konpétision, mèrd zafèr la. Ouais. In ? Voilà. Bon, bin, shanj de métod, in. Mé sa va, bann la, moin. Sa ropèrs, sé fèy sa. In. Kalé, ti avans, lé bon ? Sa va, sa va. Nou la parti fé do ri, nou, la, in ? In ? Parti mèt do ri, lo fé, in ? Bin. La, lo ri fine ariv si lo fé, la. In ? Lo ri si lo fé. É kosa, bann poulé, la, la ? Lo ri si lo fé, kousiyon. Ah, poulé kousiyon ? Bin, pou dékonzèl, la, la. Sa, sé pou lo zourit, alor, in ? Ouais. Sivé zourit. É, les tomates arbustes, tu l'écrases É néna bonpé de shoz zordi a manzé bien la, in, ou la vi sa, in ? Et écoute, à venir qu'on vienne pour quelque chose, hein, parce que il faut venir ici quand même, hein. Ah bah oui. I fo déplasé, in ? Quand tu arrives, tu as 6 heures de route, tu es obligé de... Eh, t'es pas un peu marseillais, toi, non ? Oui, je crois. Pas tout à fait, mais presque. Pas tout à fait, un petit peu, non ? Hein ? 6 heures de route, il y a 2 heures de route, mais ça dépend d'où on vient. Toi, tu viens de l'Est, de Saint-André, donc c'est 2 heures de route. Voilà. Canal Bichique et tout, c'était... Mais non, ah, c'est compliqué. Mais non, mais non, mais non, mais non. Ça, c'est pour faire un civet de zourit, hein. Oui. Là, le zourit a été seulement bouilli, là, hein, seulement, hein. Seulement. Mais il paraît que les zourites, ils sont tendres parce que lorsque les zourites ont été congelés, et donc les fibres sont éclatées. Maintenant, on n'a plus besoin de battre le zourit comme on faisait avant. Exactement. Hein, eh, tu connais l'expression battre la campagne ? Non. Je bats la campagne, tu bats la campagne, nous battons la campagne. La campagne, pourquoi la battre ? Mais elle n'a rien fait, la campagne. Je bats la campagne, tu bats la campagne, nous battons. Ça, tiens, à l'école, tu apprends ça longtemps quand t'es petit. Oui, battre la campagne, oui, c'est une expression, mais quelle est l'origine alors ? Voilà. Ben, je sais pas, battre la campagne. En tout cas, une chose est sûre, c'est que les zourites, aujourd'hui, on les bat plus, hein. Ouais, parce que nous, on est pour la protection de la nature et on est contre la douleur. Faut pas, et Jean-Claude, et donc, on bat plus les zourites. Faut pas confondre battre la campagne et battre la compagne. C'est pas pareil. Oui. Ah non, mais là, ça n'a rien à voir. C'est complètement à l'opposé, là, attends. C'est le compagne lé bati zordi. Oui, oui, c'est plus la campagne que la compagne, hein. C'est pas la campagne, c'est la compagne bat le compagne. C'est ça que je comprends. Ouais, ouais, c'est là que je comprends. Kalé, il faut mettre ça, tiens, les foutus, là. Eh, moin, mon madam, tanzantan, i bat amoin. Elle a raison. Elle a raison. Sa va, l'assistante sociale, in, zordi. Sa va, l'assistante sociale aussi, in, zordi. Voilà. Lé bon, in. On a monté l'association avec Alix. Ah bon ? Les maris battus. Ouais, ouais. Ah bon, d'accord, alors, OK. Monique. Eh, Michel, c'est vrai, sa mon, sa bat moin, vrai, in ? C'est vrai. Sa bat zourit, moin. S'il le dit. Non, bat pa zourit. Il y a pas photo, hein, pur réunionnais. Alors, ton séjour à Mada, c'était bien passé ? Oui, toujours bien, les séjours à Mada, ça se passe toujours bien. Ah bon ? Ouais, ouais. Manao ahoana ? Manao ahoana, inona ny vaovao ? Ah, fahasalamana. Tsisy vaovao. Tsisy. Ah, misy vaovao. Ah, misy vaovao. Eh, tsisy vaovao, misy vaovao. Misy vaovao. Ah, misy vaovao. Et toujours vaovao. Toujours vaovao. Jamais pas vaovao. Ça va bien alors, hein ? Oui, oui, ça va. Pas de nouvelles, bonne nouvelle. Une bonne nouvelle. Voilà, exactement. Et là, on pile les piments, là. Hein, et toi, tu es de Madagascar ? Oui, côté Nosy Be, Diego. Ah, côté Nosy Be, Diego ? Tu es dans le nord, alors. Hein, tu danses le salegy, alors. Hein ? Exactement. Et là, tu piles quoi, là ? Les pil-pil, là. Pil-pil. Alors, parce qu'à Madagascar, on n'appelle pas ça piment, on appelle ça pil-pil. Hein ? Ça nettoie bien les yeux, hein. Ça nettoie bien les yeux ? Oui. Ah, d'accord, alors. Quelques gouttes dans les yeux, ça tourne à enlever tous les déchets dans les yeux, hein. C'est toi qui vas faire le rougail ? On verra après. On verra après, alors, d'accord, alors. OK. J'ai oublié le poulet à la maison. Ça change. Eh, c'est un gros caraï, ça ? Sa, bin, sa lo gro karay mèm. Ça fait quoi, un poulet croustillant ? Bon, kroustiyan, ma oubli lo poulé, té pré dan lo frigo, la mézon. Ah. La, ma pran sa vit fé dan ti komèrs pou dépané. Ah, bin, sak-sak, non ? Sak-sak. Malgash i di sak-sak. Ah bon, d'accord, alors. Hein ? Ah, moin osi mi di sak-sak, moin, kan mèm. Ah, mé non, moin, mi koné rien fé malgash, ou non ? Oué. Eh, lé ga, et qu'est-ce qu'on va mettre dedans, là ? Rienk do sèl, poiv oubien ot shoz osi ? Non, on a deux sauces, soja. Oué. Soja avèk sos salé in ti pé. Ah oué. Apré, la poud maniok. La poud maniok, poiv, poiv. La, mi dékoup an ti morso, tranp dan sos piman, nou manz. Ah, lé bon, alor. É i boir in kou avèk ? Ah, bin, sa lé fé pou sa. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. Avèk modérasion, bien antandi, in ? Modérasion, ok. Nou voi pa la. Non, nou voi pa, ou fé. Gard sak ou la fé avèk zourit la, ou la ? Manalda. Fé revnir ali ? Fé revnir ali, la. Ah, la marmit lé bon. La marmit lé bon. Lo fé osi lé bon, la, in ? Lo fé i done paké. I done paké, in ? Oué. Li san ali, la, koté moin, la. Sa i mèt son bann zépis. In. La, fé revnir ali in ti pé, apré, nou va fé bien. Fé revnir lé roz. Mé kan i fé, si lé zourit dan la foré, konmsa, dan la natir, konmsa, i doi èt bon, sa, non ? Bin, i doi èt méyèr. I doi èt méyèr. Mé la, lo zourit, li té bouyi avan, in. Ah oué, lo zourit, li lé bouyi avan. Ah oui, li lé kui, la. Li lé kui, la. Li lé kui, in, déza, in. Oué. Ah, mé sa i mèt tout sort zépis, tout suit, konm la, non ? Dabitid, loignon, lay, poiv, zirof, miskad. Oué, oué. In ti pé vèrmout Noilly. Ah oué, sa, ou yèm bien sa, vèrmout Noilly, la, in ? Apré, mi mèt do vin. Noyé avèk do vin. Lé bon, alor, ok. Bin, promié foi i boir do vin, in ? Promié foi ? Bin, li boir pi osi. Dosou la mèr, laba, lé poin ? Ah, la, parske bann plant pa rézin sou la mèr, laba ? La rézin de mèr. Eh, ou koné la rézin de mèr, poukosa bann plant pa rézin sou la mèr ? Pétèt i pous pa, mi koné pa, moin. In ? Donk, bann zourit i boir pa do vin, alor ? Oué, pa do vin. Lé bon. Olivier, roz. Zoignon. Zoignon, la, ki lé bien roz, la, in ? Oué, rozi, la. Zoignon, mi sa mèt lay. Oué. In ti pé vèrmout. Ou vèrmout tout suit ? Oui, oui. Jean-Claude, tu fais quoi, là, avec ça, là ? Ça, c'est les... Le rôti. Le rôti de sanglier, ça ? Oué. É la, navé koi ? Navé de lay ? Non, navé pa de lay, navé ke do sèl, poiv, la, non ? Ah, sé Calix ki... Calix, navé koi ladan, la ? Ke sèl é poiv ? San rien, natir. Ah, natir, la, alor. Natir, natir. La, apré, ou sa fé revnir ali avèk lé zépis apré ? Sa dégrès ali, moin, la. Sa dégrès ali, la, in ? Dégrès. Voilà. É lo kouto, lé a toi oubien sé lo kouto de Calix, sa ? Non, non, sé dakor, moin. In ? Le couteau, c'est à toi, le couteau ? Non, non, c'est à Calix. Ah, Calix, il coupe bien, hein ? Je l'ai affûté avant. Ah, tu l'as affûté, hein ? Oui, parce qu'un bon cuisinier se doit d'affûter son couteau, hein ? Même si le couteau n'est pas à lui. Dakor, dakor, li la. Démar sa. Vèrmout, vèrmout, sa ? Vèrmout pou lé zépis. Oué, pa de mit ladan, in ? La ? Vèrmout, sa ? Oui. Oué. Sé pou lé zépis. Miskad ? Miskad, miskadé. La. Ah, ou mèt pa bonpé sa, alor. Non, in ti pé. Non, sa sé zépis la. In ? Apré, mi noy avèk do vin, moin, la. Sa noy avèk do vin apré, la ? Mi lès zépis la boir. La, nou va mèt in ti pé tomat kan mèm dodan, in ? Dé ti tomat. Dé ti tomat, in ? La, lé parti, la, in ? La, mi sa mèt do vin. La, do vin, ou mèt tout suit apré, la ? Mi lès zépis la boir vèrmout. Oué. Apré, mi day do vin. Ma pa mèt tro de sèl ladan, moin, défoi, mi préfèr in pé salé. Sé parské li viv dan la mèr ? Oué, li viv dan la mèr. Ah, dakor, alor. Dé vin noir. Dé vin noir ? Vin noir. Vin rouj, vin noir ? Vin noir, in vin rouj, sa lé noir, in. Sé in vin royal, sa ? Mé lé noir, li. Li lé noir, alor ? Oué. Lé bon, alor. I pran la koulèr, la. Sa lé bon, la. Fé rédui ali konmsa, ouais, o vin. Oui. Apré, nou mèt atèr, lé bon, manzé. Apré, mèt atèr, lé bon ? Mèt do ri dodan, moin, pa tèl ke sé. Ah ouais, sé pou manzé do ri, sa, hein ? Non, apré pou tout le moun. Ouais. Zot i vé la, koman i ra osi, konm la ? I ra, oui. Tro, tro pi. Sanglier. Et quand tu étais à Mayotte, là-bas, tu cuisinais un petit peu sanglier aussi ? Ah non, jamais. Pas du tout. Mayotte. À Mayotte, non ? C'est quoi ? Ah oui, excuse-moi, je sais. Là-bas. C'est un pays sans porc, là-bas. Les dérivés du porc ne fonctionnent pas là-bas. Ça fonctionne pas. Ah ouais. Bon, selon les jeunes, si... Ti ponch. Ah. Enfin, plutôt pas ponch, plutôt, oui. Il y avait, voilà, une... Pou sanglié, ouais. Ou na, é moin la, matièr son grès, moin, li na tro la grès. É la, poukosa mèt lé zépis, rien du tout, la ? Non, la, mi démar la. La, ou démar la ? Ma di sé, fé bouyi ali parské sanglié la, sé in viann bien, in pé asé dir. Ouais. Fo pa ou rouzi ali tro avan. Apré, ouais, ou gingn pi kui, li rès dir. Ah, dakor. Ouais. Ah, sak ma éséyé ma vi konmsa, donk ma fé parèy. É la, ou mèt ali su le fé, ou sa fé revnir in ti pé ? La, mi sa mèt son zépis. Apré, ou sa mèt son zépis. La, mi sa mèt. Lé bon. Zoignon d'abor ? Ben, mi sa fé la sos, la. La sos ? Ben, ah. La, mi sa mèt lay, lo tin. Lay koupé an ti morso la, in ? Oui. É sa sé in promièr sa, non ? In ? Sé in promièr sa, non ? Ah bin, konmsa mèm pou mi mèt lay, moin, toultan. Ah bon ? Ouais. Putain. Son bouké la. Kouran. Sèl, poiv apré alor, in ? Bin, mèt pa la sèl, poiv tout suit, ouais. Ou mèt ali tout suit la ? É touzour avèk kout ti vèrmout dedan, in ? Sa, zibié, sa, zibié, zibié, sa. Ah bon ? Lé pou boir. Ah, lé pou boir. Ouais, moin, na boir sa ladan. Pou mèt dedan ? Parske se poulé, lé zafèr. Donk, fo mèt de sèl dedan. Donk, la, i dé sèl. Poiv, pa mèt tro ? Si, poiv, mi mèt. É sa, sé gro sèl, sa ? Bin. Ah, ou travay rienk avèk gro sèl, ou alor ? Travay rienk avèk sa mèm, nou. Ouais. É pi poiv, in ? Poiv, oui. Voilà. É si in moun i di konmsa, li gingn pa réisi in roti sanglié konmsa la. In, non, anvoy ali lopital, non ? Non, défoi, demoun i oz pa, zot i gingn fé, mé zot i oz pa, ouais. Bin, sa lo problèm. Parske lé pa konpliké la, in ? Non. Ou fé bouyi la viann, ou trap ali, ou remèt si lo fé, ou mèt zoignon dedan, ou mèt in pé lay, in pé lo tin, in pé sèl, in pé poiv. Lépis kouran. Ouais, é pi lé parti. La mi noy ali. É la, dolo pou kuir, parske konm li lé in viann in pé dir, donk i fo fé kui ali, in. Voilà. Donk i fé kui ali la, sé. É la, ou kouv apré, ou atann. Sa i kui, sa. Voilà. Zourit koulèr sokola ? Bin, alé, ah, koulèr zavoka, koulèr sokola. Koulèr zavoka, mi koné, mé koulèr sokola, mi koné pa tro, moin. Si, bin, la, lé dé, la. Sé dé koulèr. Ah, bon, alor. Gayèt, mi gout pi, moin, la. Ou gout pi, la ? Ah. La, ou la gayèt ? La, gayèt, voyé, gayèt. Anvoy ali alor. Tu me vois là ? Ah bon ? Non, moi, j'en ai. Tu me vois là ? Non. Ah bon ? C'est le baobab. Je te vois pas. Tu peux pas me regarder un petit peu de l'autre côté, moi, comme ça. Ah. Ouais, mais là, j'ai la fumée dans les yeux, c'est compliqué. Non, mais là, t'es plus beau. Ouais, mais beau, c'est naturel chez moi. Ah ouais, ouais, ouais. Dans les rues de Tana, quand le soleil se couche, tu as les filles de là-bas qui te veulent du bien. Elles veulent de toi que partager la couche et rêver dans tes bras jusqu'au petit matin. Elles ont dans les yeux cette étrange lumière qui illumine le soir toutes les rues de Tana. Elles font de leur mieux pour cacher la misère et t'inventent des jeux que tu connais déjà. C'est les jeux de l'amour, pas les jeux du hasard. Pas besoin de discours, t'es jamais en retard. Du buffet au Colbert, elles font la navette pour y traquer le soir le Vazabé Vovo, qui, le temps d'un éclair, sera sacrée vedette. Dans un grand film d'amour, étrange scénario. C'est les jeux de l'amour, pas les jeux du hasard. Pas besoin de discours, t'es jamais en retard. Que tu sois de Paris, de France ou d'Amérique, moi je te promets, elles te feront du bien. Elles te jouent de l'amour comme moi la musique. Je partis vite me rhabiller. Tu ne vas pas lui faire de mal, tu ne vas pas gâcher sa vie. Elle ne pourra plus, c'est normal, se passer de toi au fond de son lit. Ma vie est une controverse, ma vie est une absurdité. J'ai le soleil, je veux l'averse, je cherche l'hiver en été. Je Un immense paradoxe, un nœud de contradiction. Pada, pada, pa, pa. Yeah, bah. Bravo, Bernard. Bravo. Merci, merci beaucoup. Bernard Mayos. L'orchestre à soi. Ah, d'accord. Ou gingn tomat abis ? Tomat abis. Ah, i abis koi ? I fé dé foi, koi ? Ben, nou, i èm sa, nou. Mélodi, ou ? Ben, nou, i èm dé foi, nou. Marié dé foi ? Marié dé foi. Marié dé foi ? Ben. Tomat abis. Abis, bis ali. Abis ali. É ladan, na zoignon, na in ti pé d'sèl, na in pé piman. La, mi sa pèrs dé sitron dedan. Pèrs in ti pé sitron galé, la. Ben, sa pou bann san piman. Ouais, sa, sé san papié. Ouais, sa, na d'moun san papié partou. Ouais, ben, hein. Mé lé bon, la, OK. Lé gayar, sa, hein ? Roti la, la fine bon, hein. Té, hein. Yes, sir. Ouais. Abitié kli, mon. Abitié kli, ou ? In ti pé zoignon vèr dedan, hein ? Ouais. Lo zourit osi, sa, zourit, i lé. Zourit de lot koté, non ? Zourit lé la, li lé sou la tab. Ouais. Hein. Ouais, la, la, la. Ah, nou, li lé la. Bah ouais, sa, li kour ankor. Mais là, qu'est-ce que tu disais, c'est Piment TV ou bien Piment Beaucoup de TV ? Piment TV ou bien piment pour t'achever ? Piment pour t'achever. T'es sur Piment TV ? T'es pas sur piment pour t'achever. Sur Piment TV, c'est le piment pour t'achever. C'est quoi cette assiette-là ? Waouh. Mais c'est pour commencer, c'est pour goûter d'abord, hein. C'est pour goûter d'abord, hein. Je vais goûter d'abord. Il y a de tout là-dedans, hein. On aime ça, hein. J'ai pas eu mon pain, tant pis pour moi. Oh, ben mince. Et le pire, c'est que j'avais acheté le pain. Non, ça va aller, Mélanie. Ça va, ça a l'air bon, hein. Ça a l'air très bon. Là, je me méfie. Ça, c'est du piment. Je vais faire ça. Mélanger à ça. Mèm na pom anlèr. Na pom anlèr osi ? Bah oui. Ah ouais, ouais, ouais. C'est très bon. Ça, c'est pom anlèr. Ça, c'est pom anlèr ? Oui, avec les saucisses. Ah, d'accord. Ça, c'est sans piment, maintenant. Ça, c'est sans piment, hein ? D'accord, d'accord. Et on mange debout, là ? On mange debout ici ? Ouais, c'est pas plus mal, hein. C'est pas plus mal ? Non, non, c'est cent mieux, comme on dit. Ah, on est en pique-nique, hein ? Et en pique-nique, tout est permis. C'est pas comme le vendredi soir avec Arthur, non ? Hein ? Ah, non. Non, c'est pas pareil, hein ? C'est pas pareil, hein ? C'est mieux ici, hein ? Oui. Voilà. Bon appétit. Merci. Misaotra. Misaotra tout. Ah, misaotra tout. Comment ça s'appelle là ? Mazotoa sakaf. Mazotoa sakaf. Ça veut dire quoi ? Bon appétit. Ah, d'accord. Ah, OK. Quand tu sais qu'on ne peut pas parler trop d'alcool à la télé. Non, non, pastis, c'est pas l'alcool, ça, c'est artisanal en plus. Ah bon, d'accord, alors, OK. Pasti, pasti. Pasti ? Ah bon, d'accord. Hein ? Because kréol, moin, pasti. Pasti, alors. Oui, ah, le S. Pas maman, ou alors maintenant, comme ça, le soir, avant de dormir, faut un pasti. Voilà, mi oubli le S. Pasti. Ah, le vin, le vin, nou oblizé boir in ti pé. Le vin est culturel. Fais boire un petit coup de temps en temps, avec modération, mais de temps en temps. Ou abit dan l'Est, ou ? Mi abit dan l'Est, moin. Moin, mi abit dan le Sud. Ou abit dan le Sud ? Ben. Hein. Bon, an tou ka, té, mersi bien pou la zourné, té gayar, in ti piknik komsa, hein, avèk in bon pé kari ou la fé, hein. Waouh. Sivé zourit, é roti sanglié, é brèd maniok osi. Brèd maniok, hein, ben, poulé fimé. Ouais, é pui sosis avèk pom anlèr. Pom anlèr, ben. Té gayar, tout sa, hein. Ah oui, té. Ben, tout marmit lé vid, moin kontan. Tout marmit lé vid, ben. Au départ, nou té pé nombreux, é apré, nou ariv in ti pé à avoir du monde, hein. Ben, kom koi, kan dé foi, lo kari lé bon, la lodèr i sa loin. Ben, apré, kan ou invit dé ouais. C'est vrai, hein. Ça, c'est vrai, hein. Ouais, invit dé footballeur, dé rugbyman, ouais, ou lé sir out marmit lé prop. Ah, ouais, ouais, ouais. Avec des gens comme Bernard Mayos, par exemple, des rugbyman comme ça, là, aussi, marmit lé prop, hein. Ben, Jean-Claude, an tou ka, mersi ou-mèm. Ouais. Big up tous les amis, le panier. Ouais. Mi koné pa, nana in pé la apèl amoin, in pé la pa aplé. Ouais. Mi koné pa pou kèl rézon. Pétèt demin va apèl amoin. Voilà, voilà. Ben, écoute, inkièt pa, nou pas in bone zourné. Voilà, exactement. Hein ? É pui, nou retrouv la prochaine fois. Dans un autre endroit, peut-être. Là, aujourd'hui, nou té o Makes. Oui. Pétèt la prochaine fois, nou sera in ot koté. Ah, ou choizi in landroi, nou, voilà, nou, souvan, apré, Basin La Boue, hein. Eh, Basin La Boue, inkontournab, sa. Inkontournab. Bin. Lé bon, alor. Bin, nou artrouv, alor. OK, Jean-Claude, OK. Bonne route à vous. Allez, à bientôt. Allez, au revoir. Moi, je rêve de voyage, de soleil et d'océan. J'ai la tête dans les nuages et le cœur aux quatre vents. Et le cœur aux quatre vents. Je suis pas fait pour cette terre. Je suis pas fait comme ces gens qui ne pensent qu'à la guerre et qui courent après l'argent. Moi, je rêve de voyage, de soleil et d'océan. J'ai la tête dans les nuages et le cœur quatre vents. Quatre vents. Je ferme les yeux et je m'envole sous les ailes d'un goéland, de Corfou à Porquerolles. Mon Dieu, que le monde est grand. Moi, je rêve de voyage, de soleil et d'océan. J'ai la tête dans les nuages et le cœur aux quatre vents. Et le cœur aux quatre vents. De Maurice aux Seychelles, La Réunion, Madagascar, la beauté est naturelle et sa couleur, c'est le noir. Moi, je rêve de voyage, de soleil et d'océan. J'ai la tête dans les nuages et le cœur aux quatre vents. Et le cœur aux quatre vents. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.